Wan can tye i Gaza. Tye i Gaza. Man Gaza Street, eh? Eh. Aha. Kop tye niŋo i kare? Kop i kan wan otio go drinks, galo waŋ. Kwo bedo yot. Wan en kede wan can tye opanda kede, tye pas, tye opanda. Mega, kop tye niŋo? Wan doŋ tye payo. Wan tye payo. Kop i payo doŋ obedo kop i payo. Kop i payo doŋ obedo kop i payo. Tye ginoro ame olwoŋo ni we are feeling the sweet homes. Home is sweet. Home is sweet. Sweet, yeah. Amano, kop kop kite. Ka otye kobi ŋat ame oya oko i Laŋo kano, onyo tye bedo tuŋ Kampala, ento ame kwo pe i Laŋo kano, nu myero okobi gi ŋo? Kono jo nu wan myero okobi gi ŋo? Tye gin acel ame myero akobi jo atye oko. Eh. Laŋa tye oko, eh, Laŋa tye kan ducu. Paco obedo ŋo? Paco. Paco obedo paco. Paco. Bedi yiti ineno ba wan otye i kafunda, pien tye iŋeo dano dok owoto loko wie. Eh. Ento pwod otye enjoying the same life. Kwo kom tye awot. Kwo pwod tye awot kakare. Gin arac ape. Eh. Dok tye osage i can, ineno mukono, tye kede mukono i ciŋa. Atye abolo wia kite keken. Gin arac pe. Tye blaze, tye blazing kite keken. Kwo man pe dok atye store, ŋato ŋato atye abino border rwoko atimo ginoro pe, ya. Eh. So, kwo tye, bed ni yin itye bedo i te towers oro. Eh. Onyo kadi itye kube i tunnel oro. Eh. Ento myero iŋe ni home is home. Home is home. En pwod myero ma adwogo cen ka. Jami ka yin itye kede kunu no. Eh. Lira kan wan otye kede. Wan daŋ watye kede. Jami ducu tye kakare, niaŋ? Okay.